Dèshv́ng rá nøngmaqí English kà tiqchv̀ng yv̀nglv́m wàí yachv̀ng nø I wachv̀ng íe. I wachv̀ng svng nøngmaqí kadø lv́ng ràe, kadø lv́ngshì làe wa lòng nøngmaqí yv̀nglv́m wàí I wachv̀ng tvrà shø̀n lú ngò kè yachv̀ng nø tiq gǿ wà cìnge, vdè ó wà cìng we íe. Vdè tiq gǿ wà í lòng svng shø̀n daqì kè, vdè tiq gǿ í èsháò lòng shø̀n daqì kè, wàì lòng shø̀n daqì kè, vdáì lòng shø̀n daqì kè, angpv̀npv̀n vdè ó cìng rì shø̀n daqì dvgaq mí I wachv̀ng nøngmaqí lv́ngì we vdè bø̀ng shø̀nshì mvrà. I wachv̀ng nø vdè bø̀ng tvlē nøngmaqí lv́ng rà we lv́ngì we tiqchv̀ng íe. Wervtnø yachv̀ng svng kadø wà lv́ngshì làe wa lòng svng rá nøngmaqí yv̀nglv́m wàe. I wachv̀ng svng nø vdè nònggùn í wàì rì gø, vdè nøt taq rì gø shø̀nshì là we íe. I make it, ngàí yv̀ng wàngvpmà wa dø í rì. Ngàí yv̀ng wàngvpmà wa dø I make this, wa dø í rì shø̀nshì làe. Vrá nø I love you, ngàí nà svng shònge. Mø̀ní nø tiqdvtv̀ng shø̀n mèí we I love him, I love her, wa dø í rì, vdè nøt vsø̀n taq bø̀n we, we lòng svng gø yadø I chv̀ng lv́ng nø shø̀nshì là we íe. Íshà lòng shø̀nshì daqì kè nø I am wa nø yv̀ngø. Am chv̀ng rá vrv̀mshì daqì. Vdè kapà íshà we, vsvng íshà we, noqshì svng íshà we, rvwàng íshà we, wedø rì shø̀n daqì kè nø I am rvwàng. Mø̀kí nø I am a rvwàng wa dø gø shø̀nshì shì làe. I am a Christian, wa dø í rì, vdè nø kagǿ íshà we yadø shø̀nshì shì làe. We lòng í daqì kè nø I am a farmer, wa dø í rì gø nøngmaqí yadø lv́ngshì là we íe. Yachv̀ng svng yadø am wachv̀ng svng lv́ngshì là we íe. Vrá I am wachv̀ng í we rá tø̀n tiq zv̀ng nø, tø̀n tiq dvtv̀ng nø kadø, tø̀n tiq dang nø kadø lá ngò ma wa í nø vdèí yalv́ng í wàì we, yalv́ng ngí vdèí wàì we, we lòng svng shø̀n daqì kè gø I am wachv̀ng lv́ngshì làe. Kapv̀n í nø gø mèpvng yv̀ng nø vdèí rv̀mshì là we íe. Kvt ngà kà shø̀n gø kèní nø I am speaking, ngà nø kà shø̀ne. Tiqpv̀n pv̀n cv̀n nò we í kvt kèní nø I am teaching English, ngàí English kà shø̀n nò we í kvt kèní nø I am teaching English, lv́ngshì là we íe. I am standing in front of camera, yadø í rì. Kayv́ng kadø íshà we, vlv́ng í wàì we, we lòng svng nø I am we chv̀ng í nøngmaqí shø̀nshì làe wa lòng svng gø yadø shø̀n lìnge. Vrá tø̀n tiq dang nø vdè taq kapà v̄le wa lòng gø I wachv̀ng lv́ng nø shø̀nshì làe. I have some money, vdè yv́ng kapà v̄le. I have a phone, ngàí phone tiqchv̀ng v̄le. I have a camera, ngàí camera tiqchv̀ng v̄le. I have two computers, ngàí computer ní chv̀ng v̄le. Tiqchv̀ng nø ang bøt íe, tiqchv̀ng nø ang shv́r íe. One is quite old, one is brand new, wa dø í rì nøngmaqí lv́ngshì là we íe. Vdè yv́ng kapà v̄le wa lòng shø̀n lv́m. Vrá nø tø̀n tiq dvtv̀ng nø rá I have to wachv̀ng nø, vdè í wá rà we bv̀nlì rì v̄le. Vdè í màwá mvdaq we bv̀nlì rì v̄le. Werì nø kadø shø̀n lv́m mvkí. I have to wachv̀ng rá lv́ng ràe. I have to go now, I have to go now, ngà kvt mú rà ngv́mà, kvt dí rà ngv́mà wa dø í rì. I have to do now, akvt ngàí wá ràe. I have to do that, ngàí we lòng svng wá ràe wa dø í rì. Wa dø í rì shø̀n, vdè í màwá mvdaq. I must do that wa nø gø shø̀nshì làe. I have to wa nø gø we yv́ng nø màwá mvdaq we í rì shø̀n daqì kè nø have to or must wa nøngmaqí lv́ng rà we íe. I have to speak, ngà shø̀n rà ngàe. I must speak, ngàí, ngà shø̀n rà, ngàí shø̀n ràe wa dø í rì. Wedø lv́ng rà we íe. Vdè í wá rà we bv̀nlì rì svng shø̀n daqì kè nø have to nvng must lv́ngshì làe. Vrá nø vdè yv́ng vl lòng tiqpv̀n pv̀n shø̀n lv́m vl dø í rì shø̀n daqì kè gø, I have something to tell you, I have good news to tell you, yadø í rì, yadø lv́ngshì làe. Vdè yv́ng vl we tiq lòng lòng shø̀n lv́m í daqì kè, wà lv́m í daqì kè gø, I have something to do, wedø I have something to tell you, I have something to do for you, wedø í rì. Vdè í wà lv́m bv̀nlì rì svng gø yadø shø̀nshì làe. Vdè bǿn mèyǿ we tiq lòng lòng shø̀nshì daq dvgaq mì gø, dèni ngà nø kapà yv́ng nø nøt lú mè wa lòng shø̀nshì daq dvgaq mì. Video rì dim lv́ng, camera gvzà dim mèyǿ we í kvt kèní nø, I want to be a photographer wa nø shø̀n shì làe. Video té wa nø lúng kvt kèní nø, I want to be a videographer wa nø shø̀n shì làe. Dvgá tì pv̀n pv̀n, I want to be, dvgá tì pv̀n kà bǿn mèyǿ e. Pilot, nv̀mbù lì kóng mèyǿ ma. Mèní nø dìsra wun í mèyǿ ma, wedø í rì shø̀n dèke. Kapv̀n nà í mèyǿ wa lòng shø̀n, kapv̀n vdè bǿn mèyǿ í lòng shø̀n dèke. I want to be wa chv̀ng lv́ng shì làe. I want to be a teacher. I want to be a good friend. I want to be, wedø angpv̀n pv̀n yv̀ng shø̀n shì làe, lv́ng shì làe wa lòng svng yadø chá nò we íe. Dvgá dø gø gvzà yadø lv́ng shì làe we vle, mèpvng ra nøngmaqí, zv̀n tut ra mèpvng ra nøngmaqí yv̀ng lv́m waí, vdè nvng sing we, vdè dvrè rì nø kadø, vdè dvrè rì svng kadø shø̀n rà we. Vgvzà nø shø̀nlv́m rì, angkwe angkwe se shø̀nlv́m rì nø gvzà vl we íe. Í we dèshv́m nø, I chv̀ng svng kadø wa vdè bǿn mèyǿ rì, vdè wa mèyǿ rì, vdè chaq vl rì, vdè kagǿ í rì svng, í rì svng kadø wa shø̀n shì lv́ng, í lv́ng sè nø mvyà ngì we íe. Shvngbe mvdv̀m shvnøt zønøt té wa laq tuq daq.